Сыйлы бизим окувшылар! Ногай тилинде «Маьметекей» адабият-суьвретлев журналынынъ бетлеринде сиз оьзинъизге коьп кызыклы затларды таппага боласыз. Айтпага, журналдынъ аьр номеринде ногайша-орысша кыскаша соьзлик, бас айландыргышлар, янъылтпалар, эртегилер, кыска хабарлар эм ятлавлар баспаланадылар. Сондай болып, журналымыздынъ аьр номеринде «Маьметекейдинъ» кыскаша ногайша-орысша соьзлиги, ногай шаирлердинъ эм язувшылардынъ саьбийлер уьшин язган шыгармалары, сондай болып, мектеплердинъ эм балалар бавлардынъ яшавыннан туьрли кызыклы хабарлар. Оннан да баска болып, мектеп окувшылары оьз суьвретлерин, язган кыска ятлавларын эм хабарларын бизге йибередилер. Суьйткенде «Маьметекей» журналы сиздинъ уьйинъизде сыйлы конак болмага керек деп ойлайман.